Karai chyeju hte sup kabu awng dang ai shaning nnan rai u ga, ngu nna kyu hpyi shakram dat nngai law. Yawshu a laika daw kaba 5, daw kaji 9. Dai rai nna, Yehowa Yawshu hpe tsun wu ai gaw, dai ni, Egutu mung na kaya kahpa lam hpe nanhte kaw na ngai galau kau ya masade ai, nga ai. Dai hkan nna shara dai hpe dai ni du hkra Gilgala ngu nna shamying wu ai. Karai, yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau ting htum karai. Gilgala ngu ai gaw yu maya shara n rai nga ai, Israela mungdan a ahkyak ai mare langai re ai. Chyum laika hta Gilgala hpe Yawshu a laika hta mu lu ai gaw, Israela masha ni Yawdan hka rap ngut ai hte shawng nnan dap jung ai shara, Hkanan mung na mu yaw mam hpe shawng ningnan sha lu ai shara, ga sadi jaw ai mung hta shalai wa ai poi hpe shawng ningnan galaw lu ai shara rai nna, 1 Samuela laika daw kaba 11 hta, Samuela gaw Shawlu hpe Israela amyu a hkawhkam aya dang ya na matu shangun dat hkrum ai shara, 1 Samuela daw kaba 13 hta, Shawlu gaw Samuela du na hpe n la ai sha, shi myit n zim ai hte Yehowa a matsun n hkan ai sha, shi a myit shadang nna wan nat hkungga nawng kau ai shara, 2 Samuela daw kaba 19 hta, Abasalom woi awn ai gumlau hpyen ni hpe sa gasat ai kaw na Dawi bai nhtang wa ai shaloi, Yuda masha ni sa zup hpawng ai shara, Nehemia laika daw kaba 12 hta, Yerusalem mare a bunghku hpe ap nawng ai hpawng hta, shang lawm ai mahkawn hpung ni hpe shalat shapraw ai shara ni rai nga ai. Gilgala ngu ai hpe Hebre ga lachyum hku nna lungding shingwang, dingseng langai, yi hku hpun du, taleng chyai mat ai ngu nna lachyum ni lu nga ai. Dai re ai majaw, mungga ga baw hpe Gilgala chyai hkrat mat ai ngu jaw mayu nngai. Ndai ga baw kaba npu hta ninggam mali hku nna shaning ningnan wenyi n-gun jawm la sa wa ga. Langai, adum nga na shara, lahkawng, bai gram shatsawm ai shara, masum, mi na raw bai lajang ai shara, mali, chye na hkawn ai shara ngu rai nga ai. Ndai bat gaw, adum nga na shara ngu ai lam hpe tang madun mayu nngai. Yawshu a laika, daw kaba 4, daw kaji 19 kaw na 20, shata 1 ngut na nhtoi 10 ya hta amyu masha ni gaw Yawdan hka na pru lung wa nna, Yerihko mare a sinpraw maga Gilgala ngu ai shara e dap jung ma ai. Yawdan hka na shaw la ai ndai nlung 12 hpe mung, Yawshu gaw dai Gilgala shara e jung da wu ai. Ndai chyum daw hta Yawdan hka na pru lung wa nna ngu ai ga lami hpe mu lu na rai nga ai. Karai Kasang gaw Israela amyu ni hpe nmik kumla kaba hte Yawdan hka kata na rap di pru lung wa shangun ai hpe chye lu ai. Yawshu laika daw kaba 3 daw kaji 15 hta sumpu hpai ai ni Yawdan hka du ai hte, dai sumpu hpai ai hkinjawng ni a lagaw lahpan ni lwi nga ai hka hpe kabye dat yang, nmut ta rai nna, hka dingdung hkinggau lim hkra tung nga ai rai timung, ngu tsun da ai. Ndai shara kaw hka tung nga ai hpe mu lu ai majaw, ginhtawng ta zawn hkun hkraw ai ten lai di rap shangun ai lam n rai nga ai. Sumpu hpai ai hkinjawng ni a lagaw lahpan, Yawdan hka hpe kabye ai hte hka gaw hprut rai di mat nna, hka hku de sumpum tsaw mat ai majaw, sumpu hpai ai hkinjawng ni Yawdan hka ka-ang e ga hta tsap lu ai hte, Israela amyu masha ni yawng hkawm wa lu ma ai. Shawoi gaw ndai sumpu htawt shagu Kawhat a lakung ni hpai ai lam re ai hpe, Bu Hkawm laika daw kaba 4, daw kaji 15 hta mu lu ai. Ndai lang gaw grau ahkyak kaba lam re majaw, Karai Kasang gaw hkinjawng ni hpe nan hpai shangun ai hku re. Ndai lam gaw, kalang kalang, anhte uhpung uhpawng hkan mung, dum nta hkan mung, ahkyak kaba rai yang, Karai Kasang gaw woi awn ningshawng ai baw ni hpe shangun shatsam ai lam rai nga ai. Hka hpe kabye ai lam gaw, kamsham ai myit hpe tsun mayu ai rai nga ai. Kamsham myit kaba hte hkinjawng ni kabye dat ai shaloi jang she, Karai Kasang gaw amu kaba galaw hpang wa ai re. Karai Kasang gaw Yawdan hka hpe panyap zawn kayawp kau nna, hka hku hka nam hkawm sa lam hpe jahkring kau ya lu ai gaw, yawng mayawng hpe hpan da ai Karai Kasang re majaw rai nga ai. Yawshu gaw lata san da ai amyu baw sang 12 na masha ni hpe Yawdan hka ka-ang, hkinjawng ni tsap ai shara na nlung 12 hta hpai la nna, dai shana shanhte hkring sa na shara hta masat nlung jung da nga ai. Htawm hpang prat e, shanhte kasha ni, kashu ni, ndai nlung gaw hpa baw lachyum da ngu nna san wa dam yang, Karai Kasang galaw ai kumla hpe tsun dan na matu rai nga ai. Yawshu laika daw kaba 4, daw kaji 7 hta nlung dai ni gaw, Israela kashu kasha ni matu prat dingsa dum nga na masat dingsat tai na ra ai, ngu mu ai. Dai re majaw, Gilgala shara gaw shanhte matu adum nga na shara rai nga ai. Israela myu ni bu hkawm dau yin na matu n nga sai ngu ai hpe myit hkut ai shara, lawt lu na hte ga sadi Hkanan mung de shang wa lu na hpe myit hkut lam lajin ya ai shara re majaw, galoi mung malap n lu adum nga na rai nga ai. Ya dai ni, anhte ni mung, 2022 shaning ningnan, Yawdan hka hpe sumpu ngu ai shaning Madu Hkristu hte rau rap nna masum ya ngu na maga de pru lung wa saga ai. Lai wa sai ahkying aten hta e mung, Israela myu sha ni zawn, anau ni yawng hpe Karai Kasang gaw mauhpa chyeju lam law law hte pawn ba ya sai, karum ya sai, sakse masat dingsat ni anhte kaw law law nga saga ai. Ndai lam ni gaw chyeju shakawn hpa rai nga ai. Yawdan hka hpe lai di ai ngu ai gaw, Hkristu hte rau si hkam nna bai hkrung rawt wa ai lam rai nga ai. Matut nna mung, shaning ningnan hta mungkan mawru hka tung kaba ali awaw, sharen da lam, hkrit tsang hpa lam, hkum sum hpa hpe sumpu Madu Yesu hte rau hkawm sa wa yang, dai Madu gaw Israela myu sha ni hpe Egutu mung na kaya kahpa lam hpe galau chyai hkrat kau ya nna, chyeju lam masat dingsat law law naw galaw ya na rai nga ai, ngu nna kabu hpa kamung kajai dat nngai. Du wa na bat bai gram shasawm ai shara ngu ai lam hpe matut sa wa ga.